ए चंदे भैया, हे, कहाँ हो? अरे यार, चुप रहो सरवा। अरे, कहाँ जात है कोट बैग टांग के? इलाहाबाद जात है। इलाहाबाद? हाँ, सरऊ टोक द्या, अगर काम न भा ना तो मारब जूते जूता, समझ ले। का करई हो? जात है पुलिस के तैयारी करे, यूपी पुलिस के भर्ती आइबे ना। यूपी पुलिस की तैयारी करे? हाँ। ओहो भाई, तू 4-5 साल से घरे रहे, अब जात है यूपी पुलिस की तैयारी करे? अरे यार भैया, अब पढ़े के मन कई देस त चला जात है। अब पढ़े के मन कई देस? अब यार तोहें लगत बतउहक पड़े, दरअसल भैया हमरे घरे देखुआर आउबे हन, जाना। हाँ। बियाहे बिना हमरे। अच्छा। हाँ, त बाबू कहेन है कि इहीं घर में पड़ा रहबे, हाँ, त दहेजवा कम मिले। हाँ। हमें त भैया कैसो भी लड़की बढ़िया मिल जात, हम बियाह कई लेब। लेकिन यार हमरे बाबू जौन है ना, हाँ, वो भैया कहत हन 3 लाख हमें दहेज चाहे तबे हम बियाह करब। त कौन लड़की वाले भैया हमें का देख के देही बतावा 3 लाख, आए? न हम पढ़त हई, न लिखत हई, हैं? न कमात हई, न धमात हई, कौने मुँहे भैया 3 लाख देही बतावा, हैं? न सरवा कौनो 3 लाख कहियो मिले, न हमार बियाह होए। त हम सोचत हई भाई साहब, कैसो भी कह के भाग के इलाहाबाद जाई न, वहीं पड़ा रही भाई। यूपी पुलिस के डेढ़ दुई महीना त कटा जाए, हाँ, हाँ। त निकले या ना निकले, लेकिन कम से कम भैया हमार बियाहवा तो होइ जाए यार, जाना। सही। उहे भैया बाबू न घरे से पीछे दरवाजा से भगाए दिहन, कहतन देखुआर आवत हन, कह देब लड़किया गा बा इलाहाबाद पढ़ाई, और देख ले घरवा दुअरवा देख ले, हाँ। चला जा, लड़कवा के वहाँ फोटो मंगाए देब, देख ले पास होइ जाए, और जाबे वहाँ पढ़त रहबे त हम बताए देबे कि लड़कवा इलाहाबाद पढ़त है, पुलिस के तैयारी करत है। हाँ, हाँ। हाँ, त दहेजवो मिल जाए और लड़कियो बढ़िया मिल जाए। हाँ। जाना, उही बिना भैया भागा चला जात है, कोटिया पैंटिया जाब स्टेशनिया पहन लेब भाई। अच्छा, अच्छा, अब समझ में आई है, तू दहेजे बिना जात है पढ़ाई? अरे यार, देखा यार आनंद, इहे तोहरे में यार कमी बा, जाना, गाँव वाले यार कौनो चीज अगर बताए दे ना, लंका लगाए देतेन यार। भैया क्यों कहे हुआ जिन कि फलाने का हन दहेजे मारी पढ़ाई इलाहाबाद। अब भाई भैया क्यों देखुआर आइ जाए ना, हाँ। तो गउवाँ वालन के बड़ी आदत खराब होत है, वो तुरंत खोद देही, ए, देख, अरे, फलाने के लड़किया, अरे, सरवा कौनो करसी काम के नाही ने, दिन भर एहर ओहर डंडा गोपाली करत है, हैं? उसे का बियाह करबे? अच्छा, ई बतावे, हमें सबको तू छोड़ के जात काहे के है? अरे यार भैया, फिर से आई जाब यार, तोन्हन चक्कर में सारे न 2019 हमार बियाह नाही होता। अब जब वहाँ हमार बियाहवा पड़ जाए न, तो यूपी पुलिस के भर्तिया निकले या ना निकले, हम चला आऊ। अच्छा। हाँ, बस बियाहवा कंफर्म हो जाए बस। अच्छा, ये बताओ, पार्टिया दे दे भाई तब। अरे सरऊ, पहले बियाहवा परइ दे, तब पार्टिया लेबे कि पहले पार्टिया ले लेबे, तब बियाहवा परी, हाँ? अब तो सारे कमो जिंदगी में नाही सुधर अब पढ़े के बाद भाई पार्टी देबे? हाँ, दे दे भाई। चला ठीक बा, जा। जात है भैया, लेकिन क्यों कहे जिन, जाने? हाँ, हाँ, ठीक बा, ठीक। हम पार्टी देबइ भाई। ठीक, ठीक। जाए नहीं, ट्रेनिया छूट जाए। हाँ, ठीक, जल्दी जा। ठीक बा, चल, हाँ।